Ede na di YouTube nahu. Terus, terus, terus. Caru batu tiga, bro. Biar lancar aja, Kate. Loa wa'a oto ti lo kene nahu. Macam syuting oto mpa e. Ti loa wa'u, sori jawe ni. Lardi. Bante ca gas daru. Iya ta, iya ta. Ti si loa wa'a oto de. Oke, guys. Tata-tata, guys. Ih, alah, alah, alah. Ede di YouTube nahu. Terus, terus, terus. Terus. Kiri, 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 kiri. Terus. Kiri terus. Terus. Bilang sekarang. Sepi rembe, sepi rembe.